Nia nia salang Mpo Jo, Mpo Aka, Mpo Amal. Ai ho kami kole sili mai wae ga. Sili nganga sela arga senda katae. Poli cimo tenggelong kami neno tenggelong. Kudu tau ba gula bok leso bolek ngasang loket baca tara. Sangge tau ngasang saki kudu meu. Poli bambang gono gango tulus sale belau. Cerita cik ngasi. Ho dami manuk rawuk. Kudut deling ngasanga, wua gu wela, cing agu cakal dite ata kaeng sama gu ite le ga. Ata likang linga, rawuk ces. Ata pesol lobo pau ngaung. Ata pau waju. Ho de manuk rawuk. Perneka malu tagu loro ngasang ise ta. Likang linga, rawuk ces. Pesol lobo pau ne ngaung itu. Porong ise dopo no se ho beli. Ai meu ngasang Mpo itu, Mpo Aka, Mpo Ama, Mpo Jo, gitu kole ite ma bela. Ai de anggula. Kut kapu naka gu wua gu wela, cing agu cakal ite. Porong ma ise de ga ndot ndot sendot lebo. Ho manuk rawuk tombo kamping. Oca. Selamat sore, Bapak dan Ibu, saudara dan saudari. Inilah acara keluarga keturunan Mpo Jo. Keturunan Mpo Jo yang baru saja selesai melakukan acara Oke Saki. Sili nganga. Natus, gitu kole sianus. Baya gu bija data telu ata oke saki kunu podo darapa. Kata, asa sili nganga sebenarnya. Sea manuk. Nia nia salang Mpo Jo, Mpo Aka, Mpo Amal. Ai ho kami kole sili mai wae ga. Sili nganga sela arga senda katae. Poli cimo tenggelong kami neno tenggelong. Kudu tau ba gula bok leso bolek ngasang loket baca tara. Sangge tau ngasang saki kudu meu. Poli bambang gono gango tulus sale belau. Cerita cik ngasi. Ho dami manuk rawuk. Kudut deling ngasanga, wua gu wela, cing agu cakal dite ata kaeng sama gu ite le ga. Ata likang linga, rawuk ces. Ata pesol lobo pau ngaung. Ata pau waju. Ho de manuk rawuk. Perneka malu tagu loro ngasang ise ta. Likang linga, rawuk ces. Pesol lobo pau ne ngaung itu. Porong ise dopo no se ho beli. Ai meu ngasang Mpo itu, Mpo Aka, Mpo Ama, Mpo Jo, gitu kole ite ma bela. Ai de anggula. Kut kapu naka gu wua gu wela, cing agu cakal ite. Porong ma ise de ga ndor ndor sendot lebo. Ho manuk rawuk tombo kamping ne. Oca salang kole manuk rawuk ko tombo kamping mbaru, golo bate lonto. Uli toe de manga saki kunu kole. Poli waci saki kosong ngasang no sili nganga. Asli dati. Ngong mbaru kali ga. Pong hau kole tungga pa ngong lu. Pong ise ka duat gula, we mane. Neka cumang dungka, neka pala cala. Niakat kaben nambah kaben ko beki ngasanga. Wua gu wela da Mpo Jo, Mpo Aman, Mpo Aka, gitu kole hema bela gu nde atat. Nde atat telu. Pong mbaru bate kaeng kali minta de baik ke hia baka. Iku beribu ongkor. Tungga perolo halu, neka rajo toko, neka benta tuju. Ngasang ata likali ngaro ucas boleh tahu apa? Ngaro bacu bos mukina. Ho manuk rawuk polon. Sa salang kole manuk rawuk ko tombo kamping ite Mori ata bate jari, ya bude. Mori, ai se Mpo Jo dano. Mpo Ama, Mpo Aka. Mangan hema beladan, agu ise nde telu. Ho kami ga, lontor ko cenek ki kami baya gu bija, betan pe aninang. Etan tenga soban cucu gitu kole amit tata. Asal lamin poko. Ai kole sili mai kami ya, ngasang podo na saki kunu. Oke data sili nganga. Sige lami te Mori kali ho manuk rawuk lami kudut dopo no sanga-sanga ite ise likang linga, rawuk ces. Ata pau ne ngaung mesol ne lebo, golong ngasan na kongkot. Goeng-goeng. Eko kapal itu. Neka manga cuku nunga. Neka na one anak situ. Neka lego ne empos. Dopo keta ya ise ata kaeng sama gu meble. Ho manuk rawuk. Itet Mori kali pang nai nggitu kaca leleng kamping agu sempo kali guta beang yang pancing garing latang tami wua gu wela, cing agu cakal. Permai min dongkot lo sendokot lebo ingkang kot wela. Kut igi tela neng galampe angket ya picik imbus letik kumbos ruang lo kelaku barat cepong. Kut paing kulimpang neka mbak lima, neka tate mila paing ata masing usuk lumpu kamar manga. Neka mora de te ita, neka mita pe teka. Becak ke bela kali ga. Tebar ke bu. Bidang ke pinta. Koso taus bolok sili wae taus tebong. Hai bela pia. Ho de manuk rawuk lami. Oke sangge taus situ. Dopo baparau. Mori, hitu se tegi, hitu susah. Senget ite, nggitu kole lisea, empo, manuk lentung ho amin. Nian salang, Mpo Jo, Mpo Aka, Mpo Amal. Ai ho kami kole sili mai wae ga. Sili ngangang sena arga sendakatai. Poli cimo tenggelong kami lelo tenggelong. Kudu tae wa gula bok, leso bole ngasang, oke baca tara. Sangge tae ngasang ke kudut meu. Poli bambang kono bang otol sale be lau. Cerita sukses. Ho dami manuk rabuk. Kudut beling ngasanga. Wua gu wela, cing agu cakal ditia, ta kaing sama gu ite lega. Ata likang linga, rabuk ces. Ata peso lobo, paung ngaung. Ata pa baju. Ho de a manuk rabuk. Por neka malu tagu lorong ngasang iseta. Likang linga, rabuk ces. Peso lobo, paung ngaung itu. Por ma ise dopo no se ho beli. Ai meu ngasang empo, itu Empo Aka, Empo Ama, Empo Jo, nggitu kole ite mabela. Ai diang gula. Kut kapu naka gu wua, wela nga, cing agu cakal ite. Por ma ise de ga ndot ndot lebo. Ho a manuk rabuk tombo kamping meu. O ca salang kolen manuk rabuk ko, tombo kamping mbaru golo bate lonto. Uli toe de manga saki kunu kolen. Poli waci saki kosong ngasang no silia ngangang. Asli tati. Ngong mbaru kali ka. Pong hau kole, tungga pa'ang olo. Pong ni seka duat gula, we'e mane. Neka cumang dungka, neka pala cala. Niakat kabe nambah kabe ko beki ngasanga. Wua gu wela da. Mpo Jo, Mpo Aman, Mpo Aka, nggitu kole ema bela gu nde ata. Nde ata telu. Pong mbaru bate kaeng kali benta de baik ke dia baka. Iku beribu ongkor. Tungga perolo hanu, neka rajo toko, neka benta tuju. Ngasang ata likang linga, roca sule, kau abang, nggak ada batu, bos mukina. Ho manuk rabuk podo. Ca salang kole manuk rabuk ko kut tombo kamping te Mori ata bate jari, ya bude. Mori, ai se Mpo Jo dano, Mpo Ama, Mpo Aka. Mangan ema beladan, ai ise nde telu. Ho kami ga, lotor ko ceneki kami bae agu bija, betan peang ninang. Etan tenga soban cucu, nggitu kole amit tata. Asal amin boko. Ai kole sili mai kamia, ngasang podo nga saki kunu. Oke, dakta asli silingan. Segera ami ite Mori kali ho, a manuk rabuk lami kuduta. Dopo no ngasanga ite ise likang linga, rabuk ces. Ata paung ngaung, peson lebo, golong ngasang na kongkot. Goeng-goeng. Eko kapal itu. Neka manga cuku nunga. Neka na one anak situ. Neka lego one empos. Dopo kita ya ise tatakan sama gu meble. Ho a manuk rabuk. Ite Mori kal, por nai ca anggit, tuka ca leleng kamping agu sempo kali guta beang yang pancing garing latang ami wua gu wela, cing agu cakal. Por mai min dongkot lo, sendoket lo, boing kang kuet bela. Kut pigi tela neng galang peang, ketiap cek imbus, lete kumbos, luang lo kelaku barat cepong. Kut paing kulimpan neka mbak lima neng tate mila paing atau masih unsur lumpuh kamar mang. Neka mora de ite, peminta ke teka. Becak ke bela kaliga, tebar ke bu. Bidang ke pinta. Koso taus borok, sili wae taus tebong. Hai bela tia. Ho de a manuk rabuk lamia. Oke sangge taus situ. Dopo bapa rao. Mori, hitu se tegi, hitu susa. Senget ite, nggitu kole lisea, empo, manuk lentung ho amin. Balik yang naik. Kepeang apa? Tuan rumah apa? Kenal, kenal. Berlama mea panggil. Oh, dia cari nih. Tarang ko serang ada. Gua kasih semua kok gitu. Tapi dong, bosok tangan sama kata minta kaki tak ada, ada kali. Acara ini dilakukan setelah Oke Saki Sili Ngangang di muara sungai, permisi. Apa kita dia? Ya, boleh tuh dia. Tapi saya dekat virus, nah.